Chuari chudatari dongaigenma. Ayau. Nang·panaba nang·manaba on·tisa kamrangko dakchakebo da, a·bao re·ange dakchakpabo da. Aho, ba uniko cha·na am·enga. Na nang·na Ronaldo Messi ra·bae on·gen. Messi a·bali ra·bagen nang·na cha·aniko. Walgimik kal·anio, walgimik kal·anio angade Ronaldona support, adi Messina Neymarna ba. Nang·na ra·bae ka·oe rakgingani. Nang·pani fan ong·bo, nang·pani fan kamko dakchakbo. Ia kudalchi ka·ketgen angan dandame dongode, angkode a·ba babade, apade re·bajokode pringoni re·bajokna. Ba, najok doba. Bao, ha ba tumasa kutasa mamangkon man·jali den·roka bakrokade. Moa dike dongjok, maisa dakjok. Najok. Dikemung da·alni videode ianon ne. Mikka simbaba angade chola ba·rase su·srangaina·jok. Mo, mikka simbajokon chola ba·ra su·srangemung de, sal ding·baoni bu·e darna·jok. Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon changsata ia angni Mongsam Vlog channel-ona. Ripengrang, da·alba na·simangna video-ko ra·batai, maina wachi kari ong·engjok, andiba mikkan wakujaenga, uni gimin na·simangnaba update-ko ra·bataina ong·aigen. Maina anga ia changde Facebook-oba upload ka·enok, YouTube-oba upload ka·enok, maina Facebook-o upload ka·ora dakpile maiba koma, unigimin aro YouTube-oba active ong·na am·enga, YouTube-o earning on·tisa angni bang·e dongenga, noksongko grow ka·eta nanggenro. Unigimin bang·e dongja, jechini mande gopram, iano sosan ong·a. Ia gopram. Aro inode bilong bang·a genchim, chingni atchina skangoni mande gopa ianode. Angni atchia ja·man aro iaban ianoba uichiba anga sakgittamrang nika aro uichi sakgni ma, baita saksa sakgni gopako nika. Ingste angni chonchonoro. Indakeming ia, chingade ia bilside indake ge·jawajok. Chingade ia bilside ia changde mairakana, indake michilko gale chingade paktaiming ge·jawajok. Sande rangsan jekai ia dake gala, uandake galgen, indiba indike bing·ede galjawa. Ing·ate galgen aro jekai a·chini mi ge·a uandake ing·e galgen, gogen, mo. Dakeming ia changde chade indike sakagen. Maina chinga ia michina ba chinga ia mikkana senge dongode, chinga August jaba matchotjawagane. August jaba matchotjawa. Uni giminse chingade bain galna am·enga, bain niagara chingade. Au, chi sal nabaengjok. Sal nabaenga. Da·osa sal nabaenga. Pungoni re·bana skati. Indiba ching areade mongmana tik dongjaro. Jekai manderang pringo pringo police-na army-na running ka·enga. Angaba a·palo hard work ka·enga. Apsanaia, jen kosto ka·anichi gamkode man·gen. Andiba angade jadok kam ka·gen, jadok asonge, gangpange cha·gen. Andiba mai kattana futureless. Iara sani a·sel, darangni dusba ong·ja. Nantang krenge kamko ka·ode man·gen. Ma·paba agana skul re·bo, skul re·bo, skul re·on gimikko man·gen. Chanchie angaba skangode skul re·o gimikko man·genana re·jok klas KG 1-oni da·o BA 5 semester ong·pilengjok. Mamingkoba man·kujaenga, agan bunga. Ianon mobile donga, ianon poisa donga, ianon gari donga, ianon bike donga, ianon gimik donga, skul re·bo. Skulchide mangmang ABCD 1 2 3-kosan poraitenga. Bani tangka on·ana, bani mobile on·ana. Datdari agana, babaa skul re·kana. Dari na skul re·jajok. Dade a·palcha re·angbo. A·palcha re·ango mai daka. Mi man·gen, bilsi manggimik cha·na man·gen. Budat sangjok tik. Ong·jana. Hei, na·songba mokoni kamde ka·echa nangno. An·tangni a·sel. De. No·ong Ronaldo Messi-ni fanrang a chuari chudatari dongaigenma. Aiao. Nang·panaba, nang·manaba on·tisa kamrangko dakchakebo da, a·bao re·ange dakchakpabo da. Aho, baoniko cha·na munga. Na no·ongna Ronaldo, Messi ra·bae on·gen. Messi a bali ra·bagen no·ongna cha·aniko. Walgimik kal·anino, World Cup kal·anino, angade Ronaldo-na hai sapit. Angade Messi-na, Neymar-na. Ba. No·ongna ra·bae kawai dakngani. Nang·pani fan ong·bo, nang·pani fan kamko dakchakbo. Ia kudalchi kaketgen anga dande. Walgimik kal·anino, mai dakno. Da·ade sal dal·ona wangdate wangdake chuno. No·ona wal seng·kujani. Ala, angaino. Kam kanong arinjok. Nagmi ripengrang sabade ka·onangaba donga, rasong dakanaba donga. Ande bongja, amba kal·ade ninga, World Cup kal·ako. Indiba angara tuisiako maintain ka·na nangaro. Maina basakobade angaba indin tuisia, World Cup kal·ani jugo ande time maibanikosa niara, ande basakobade 10:30-ni ba 7, 9:30 dakarangniko changsa mangmangsa angade walni 12:30-nikode nibichi. Ina agrede pringnikosa nibata angade. Maina walo a·ching mandede ganta 8 tuisina nanga. Basakobade angaba ganta 8-de ong·ja. Ganta 6, ganta 7 dake basakobade ga·akaia. Basakobade ganta 8, basakoba ganta 9-rangba ga·akaia tuisia. Ande bongko agana ton. Jara dake agana, an·tangko rasong dakanaba donga. Nibo, indiba na·ongde maiba dakgenro? Kam ka·a griba cha·ani man·genro? Unasa na·songde chinggita dakede anggita dakede ia kudal atte rim·ede, pringoni re·baeming attamona gita kamde ka·na nangja. Chingde mai dakgen? Futureless de. Kam ka·chengna bekbek dame dongode, angkode, ababade, apade re·bajokode. Pringoni re·bajokna. Da, najok da·oba. Bau, ha·ba tumasa kutasa mangmangkon man·ja, ali den·roka bakrokade. Mo dake dongjok, maisa dakjok najok. Dakeming da·alni videode ianone ajok. Indakeming knal anga na·songna update ra·bagen, knal da·oba mai dakana mikkade waja wajok, ong·ode angade an·tangde ma·sijok, mikka simbaba angade chola ba·rasa su·srangai najok. Mo, mikka simbajokon chola ba·ra su·srangemingde sal ding·ba boni bu edar najok. Ia mikkanade sadongja. Ka·donga gri ong·pilaharo. Na, nina mingama bebe ra·jaode. Niatbora, mirako guna menga, ni angna sungnoba aganeta. Nibo, chinga iano manderi na man·pilgija, ja, suku ja, sukungni a·pek bedor a·dubek nga, da·ode sendel ganiha ali den·roknga bakroknga nibora. Man·ochim iano man·genchim. English ra·chapa dakeming tisa man·dikengaro, angara English tisa aganrongaro. Dakeming A·chik kattako name man·jaro. Maina saba aganenga chingade mixerni agana, mixerni agana, A·chik ong·gipa gimik gimingan chuliara. Ai bondhu, kothay jay, kothay gese, indak katmo chuliara. Nala dampa, oi sarbur, oi kote, indak tam chuliara. Kai nego, oi kancha, kai nego, indak. Oi sathi khan. Sathi khan means te uara. Moi laga tumi laga ingipa sai. Ami khan laga ingipara. Moi to sob para ase, khali beautiful idea ase. Kisuman manu to napare. Khali moi he para ase ingipa. Aro chingora mai mai, ang nangko tubaini mojang leba ingiparangara. Uara maisim. Acha, uarangde maiba Boro. Dakeming chingora mai mai, thangbai thangbai. Uarang chingni songo donga. Aro dakeming Nepaliko aganatjok, Karbiko aganatjok. Aro Assamesekode aganatkuja. Assamese, Assam ajaro. Ai dada, bhal ne ine sing·enga.